Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo ass-agi ad nexdem aɣrum-agi-nni farci. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara à la chaîne ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire amelḥan akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ aɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen akked les partages. Dagi ad ṭṭfeɣ lmeqli, ad s-xemmeɣ zzit tzemmurt, dagi ad s-rnuɣ lebṣel, akken tettwalim, tibṣelt tameqqrant ad tegzem akkagini d tamecṭuḥt. Hatay ad nɛeddi ad neqlu lebṣel-agi-nni mliḥ. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel-nni leḥlu azegzaw. Kif kif ad s-rnuɣ tifelfelt-nni tazeggaɣt n leḥlu, ad tegzem akkagini d tamecṭuḥt. Akka i tettwalim. Ad teǧǧem ad yeqlu mliḥ. Dagi ad s-rnuɣ tidmert-nni uyaziḍ, le blanc de poulet. Ad yegzem akk d amecṭiṭuḥ. Ilaq ad yegzem d amecṭuḥ. Akken i tettwalim di la vidéo. Diɣ dagini ad teqlum kullec. Ilaq ad yeqlu mliḥ, ad yeww mliḥ le poulet-agi-nni, lxeḍra-agi-nni. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ. Yetteffeɣ-d d aẓidan. Hatay nniɣ-d ilaq ad yeqlu mliḥ mliḥ, dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ uzemmur. Akken i twalam yegzem akkenni d les rondelles. Diɣen ad teqlumt daɣenni mliḥ. Dagi mi yeqla mliḥ twalam dayen le blanc-nni de poulet yewwa, lxeḍra-nni tewwa. Ad s-nernu dagini ciṭuḥ la crème liquide, la crème fraîche. Akka i tettwalim. Ur tettḥawalewt ara aṭas. Iwakken ayaziḍ-nneɣ ur d-itteffeɣ ara d akiwan. Iwakken le blanc de poulet-nni ur d-itteffeɣ ara d akiwan. Akken teẓram, le blanc de poulet ma ur s-texdimem ara la crème neɣ une petite sauce, itteffeɣ-d d akiwan. Daymi s-rniɣ dagini ciṭuḥ la crème liquide. Dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ le fromage-agini carré n les hamburgers. Hatay, dagi ad s-xemmeɣ ama snat ama tlata, nekk xemmeɣ-as tlata. Dagi ad terwimt alamma i yefsi le fromage-nni. Hatay, dagi ad ddmeɣ le pain à tortilla, akken i tettwalim. Ad tent-gezmeɣ mnaṣef, dagi-nni d timeqqranin-nni, mačči d tilmasin-nni, xaṭer ttnuzunt tmeqqranin, ttnuzunt tmecṭuḥin. Dagi-nni d lfurma-nni tameqqrant. Asiɣ yiwwas ad kent-id-fkeɣ la recette iwakken ad ten-id-txedmemt deg uxxam. Hatay dagi-nni ṭṭfeɣ le fromage-nni daɣen i carré, dagi ad s-rreɣ la farce. S yiwet ma txemmem la farce akkagini en triangle, akkagini am tfermect. Iwakken ma d-plimt aɣrum-agi-nni ad kent-yishil. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n lfarina, rniɣ-as aman, ad t-nexdem ccɣel une colle, bac ad tenṭeḍ. Hatay akka i tettwalim, iwakken ur ɣ-ittelli ara à la cuisson. Hatay dagini ad t-lseqeɣ, nniɣ-d amzun d la colle. Hatay. Ṭṭfeɣ déjà sniwa rriɣ-as le papier cuisson anda ad t-sserseɣ. Hatay dagini xedmeɣ la farce-nni, nniɣ-d s yiwet xemmemt akkagini am tfermect. Agini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ le gruyère sufella. Kif kif ad s-rnuɣ le mélange-nni n lfarine akked waman. Hatay ad t-id-pliɣ. Lliɣ ceɛleɣ-as i lfur ad yeḥmu à 200 degrés. Hatay dagi ad s-xemmeɣ ciṭuḥ wakken ad yenṭeḍ. Hatay. Bac ur ttellin ara à la cuisson, ad wen-id-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Hatay, dagi xemmeɣ-as le mélange-nni d-nniɣ n lfarine akked waman, wakken ad ɣ-telseq. Ad s-rnuɣ la farce. Hatay. Ad s-rnuɣ dagini daɣen kif kif le fromage, le gruyère. Ad tt-id-ɣelqeɣ akken i tettwalim. Hatay. Ad ɛeddiɣ ad tent-serseɣ akk i sniwa akken i tettwalim. Hatay, dagini ṭṭfeɣ-d afarẓ-nni n tmellalt, rniɣ-as ciṭuḥ uyefki. Ad ɛeddiɣ ad t-dehneɣ akk akkagini sufella. Hatay. Ad s-nernu sufella le fromage râpé. Ad t-nerr ar lfur, ad t-neǧǧ akken i waḥed 5 à 10 minutes. Mi twalamt sufella uɣalent-d d tizeggaɣin, le fromage-nni yefsi, dayen wwant. Atan, ssarameɣ d la recette ara tjerrbemt. Hatay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.